Bonzo à toui. Bonjour à tous. Hello, everybody. Third episode of Arpitan Thoughts, troisième épisode des Sagesses arpitanes. Avez-vous manqué les précédentes ? Il vous faudra chercher, chercher dans ce fil. Bon, c'est pas très long pour le moment. Alors, so, number 3. Lo pâté in man, lo diâblo in sin. C'est tout. Le chapelet dans les mains et le diable dans le sein. The rosary in the hands and the devil in the bosom. What does it inspire you? Do you understand it, or do you want me to explain anything there? L'è tot por ora. Arê, tank'on-n âtre, à revêre. Bye bye. Au revoir.